Patukura lü chipha tümüza küsü tümüta vede. Uko under 16 lü third place küsasü zü ni Nü Suro Tsüchiku area, Mosa Tumi Chokri area. Chipeno sü künüzü müsüva, ele Mosa Tumi Chokri area pu tümüza kro ne künano point püsü sü Nü Suro Tsüchiku va sü tire, mu tüta u Chakhesangmi va mechün thechü, mu under 16 va sü yolü yi. Tüve tho tsü tiki yo Nü Suro Tsüchiku area. No hi sali do die no sü ku rüzü tiki yo lü tüve na sü yo tüta no me. Mini künü kübasa lü, kübasa shi. Kha kübasa lü, Nü Suro, püno sü kübasa shi, kha sü kübasa lü, uko under 16 lü. Kübetho küso sü künü mi. Chüzo pete o mu pete ve chüzüba. Nini shi do dia bedo. Patuna Rashiri, chepha tümüza küsü tümüta vede.